Mayong aga sa inyo. Junjunin ni Junjun na. Junjunin mo na. Oo, oo, para masaya. Nagtuon-tuon kog live-in, Papa J Boy Nonoy. I live-in. Ne, live-in daw, Brad, ang updanay nga walay kasal. Ah, updanay. Actually, Papa J Boy Nonoy, taga Kidapawan jud ko. Oh, tan-awa, may taga Kidapawan na. Kidapawan? Basta mga taga Kidapawan lagi ba? Giamin nako, Papa J Boy Nonoy, nga sa mga panahon nga wala pa ko'y live-in, mahiligon gid ako sa gitawag og pakipagrelasyon sa babae, syempre. Oo, syempre. Oo, way problema sa pakipagrelasyon. Basta siguraduhon nga isa lang. Oo. Kapila na ako, Papa J Boy Nonoy, nakapasakit sa tagipusoon sa isa ka babae. Oo, ang gwapo mo, pre. Mayo kay giamin pud niya. Oo, mayo kay giamin pud niya, Brad, nga damo na siya mga napasakitan. Gipasakitan, oo. Mayo kay giamin nimo, ang uban na dili jud moamin. Oo. Good morning dira sa Parkside kuno, Papa J, sa Tamnag, Lutayan, nagasigabong ang Brigada. Oo. Ano yung ginahambal niya, Brad? Ah, diay. Papa J Boy Nonoy, tanan nga mga kasakit nga akong nahimo sa mga dati nakong karelasyon, gipangayuan ko na sang patawad. Amo ning importante dira. Oo, nagahinulsol ikaw sa mga butang nga abi nimo makapalipay sa imo, gali sa dulo makapasakit kag makasakit ikaw sa imong isigkatawo. Kana, kana. Oo. Papa J Boy Nonoy, that's the reason nga subong nagaseryoso na ako. Dapat lang. Nga may joke-joke pa diay na, Papa J. Oo. May joke-joke. Sabi ko, pero, oh, Papa J Boy Nonoy, kung asa pa nagseryoso na ang akong tagipusoon sa isa ka babae nga gitugyanan ko sa akong pagpalangga, diri pa nabulilyaso. Oy. Hambalan ka nga digital na subong. Yay ka. Oo. Ginaamin ko, Papa J Boy Nonoy, nga nasakitan gid ako. Kag ginaisip ko nga kining mga natabo sa akoa, part kini sa pagpalangga. Pero sa lantaw ko, Papa J Boy Nonoy, sobra na. Sobra na. Sobra na. Sobra pa. Sobra. Sobra na, sobra pa. Bal-an nyo, Papa J Boy Nonoy, nagligad lang nga semana, natapos na. Ha? Nabugto. Natapos na Natapos na. ang among relasyon. Ayay ka. Ayay ka. Pila sila ka tuig, bulan, semana, Wala may gi-mention diri, Brad. Oo. Natapos na ang among relasyon ni Diday. Uy, si Diday, ha? Good morning sa tanang mga Diday o Didoy. Sakit, Papa J Boy Nonoy. Sakit, eh. Kay gipalangga ko na siya. Kag ang pinakamasakit, Papa J Boy Nonoy, wala na'y nanay ang akong bata. Patay. Sila, may ano, bata. May bata. Oo. Grasya ina. Gibiyaan ko ni Diday, Papa J Boy Nonoy. Kay ang rason niya, wala kuno ko'y trabaho. Isa pa, Papa J Boy Nonoy, wala daw mayong buwas damlag diri kung kami mag-updanay. Ate, siguro mao na yung rason. Oo. Pero duda ko, Papa J Boy Nonoy. Ay, murag medyo daghan mo gani siya ka-chatmate. Yay ka. Ay, kapait. Arabo, Amerikano, Arabo ko. Soltero. Oo. Patay kang bata. Ha, bri, bri. Patay na lang. Papa J Boy Nonoy, buligi ko ninyo. Paano ko maka-move on sa ingani nga sitwasyon? Pilit na ko mag-move on, Papa J Boy Nonoy. Pero wala ko'y mahunahunaan nga iba. Ano kaya sakto nakong himuon? Junjun. Jun! Okay lang ka, Jun? Ayaw na, Jun. Dangin ang bisyo mo, Jun. Jun, Jun. Gumising ka. Tay? Diday. Nay, Tay, gaano kamo dira? Anak, dira ka lang. Dali lang. Istoryahanay pa kami ni tatay mo. Di ka ba maluoy sa atong bata? Tay! Tay! Gutom na ko na. Nak, dali lang, nak. Dali kay nagluto pa ko og ano. Nagluto pa ko og noodles. Tan-awa. Diday. Nabatian mo bala ang hambal sang bata mo? Nabatian ko, pero Hasta san-o nga mag-amo na lang ta siya? Nagadako ang bata mo. Ang kuya, nagagamay ang bata mo. Diday. Nagadako ang bata mo. Diday. Pero daw wala gyapon ikaw sang plano. Bisan vitamins ang imo nga bata, hindi ikaw kabakal. Tagai ko pa ko tsansa, Day. Hindi na. Baguhon ta ni ang atong pangabuhi, Day. Kapila ko na ikaw ginatagaan sa tsansa. Hindi lang makaisa, makaduha, makatatlo, makaapat, makalima, makaunom, hasta pila na? Makapito, makawalo, makasiyam, makapulo, 11, maka-12, maka-13, 14, 15, 16, 17. Junjun, 17 ko na ikaw gitagaan sa tsansa. Ginahimo ko ang tanan, panglaba, kusinera, labandera, tanan. Ginhimo ko. Kay para lang mapakaon ko ang bata ta. Samantalang bisan imo kuntani ina obligasyon. Ako nagapatay-patay, nagabaka-baka, nagakarbaw-karbaw, nagakanding-kanding. Baka, karbaw, kanding. Para lang ma-provide kita sa aton nga panginahanglanon sa adlaw-adlaw. Apang ano ka? Nagapadako! Dako. Nagapadako ka lang. Dako. Tandaan mo, Junjun, bisan ano mo na ka padako, hindi daw gid na magdako. Dako. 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 Dako ka lang tudlo. Dako ang ito. Gipapati nila ako nga ambal nila kuno kung dako imo nga tudlo, dako pud na. Pero amo na nga butang ang na-scam ako. Na-scam ako. Hindi tanan dako tudlo. Dako man. Dako man. Dako man sa pagpalangga. Pero, Day. Hindi mo na ako mapunggan. Day, Day, tagai ko tsansa, Day, nga baguhon ta ni ang atong kabuhi. Hindi. Kapila ko na ikaw gitagaan tsansa. Kag diri na lang kutob. Natabuan lang gid nga nagbuhin og empleyado ang akong gitrabahuan og kumpanya. Ako ang isa sa nakuha. Day, mangita kog trabaho, Day. Buhi ako. Day. Buhi ako. Day, ay. Oh, basi. Sige lang. Anong himuon mo? Paabot ang panahon. Basta si Dodong, bantayan mo, ha? Day, anong himuon mo? Day. Hindi mo pagpabay-an si Dodong. Naluoy ako sa bata, pero himuon ko ang nadapat. Day, anong himuon mo, Day? Day, anong himuon mo, Day? Anong himuon mo, Day? Magpalayo-layo anay ako. Anong buot mo hambalon, magpalayo? Magpalayo-layo ako. Di ka magpalayo. Ibilin ko ang bata sa imo. Day. Hindi ko lang mahambal kung san-o ako magabalik. Day, Day, hindi pag-umay mo, anong imong iba? Day, Day. Mangita ako sang kaayuhan nato, eh. Ah. Pero hindi ako magpromisa nga magbalik ako sa imo, Jun. Jun. Junjun lang ang ara sa imo. Day, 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 Day. Hindi mo kami mabusog sang Junjun mo. Day, Day. Day, hindi ka na paghimuha, Day. Hindi mo na ako mapunggan. Day. Day. Hindi mo na ako mapunggan. Day, Day. Day, patawaran ako, Day. Malakat ako. Mangita na ko trabaho, Day. Malakat ako. Day, Day, Day. Dali lang. Day. Basi kung pwede, palihog ako. Ikarga ang akon kaban sa karusa. May karusa, Day, sila. Wala. Para, para. Parahi ang karusa. Ah. Manakay ako. Pero, Day. Day. Layo pa baya tong Gensan. Magkarusa. Jun! Jun! Ma! Diin ka, Ma! Dodong, anak. Mapabanwa lang si nanay mo. Ma! Hindi ka magpasaway kay papa mo, ha? Sige na, Jun. Amat-amat na ako. Ha! Sili! Ya, tingin, tingin, tingin. Sige lang, amat-amaton ko lang ni karbaw kag karusa. Lapit man lang ang Gensan. Naka-muffler pa na. Sabog. Diday. Buo na ba gid ba ang desisyon mo? Biyaan mo na ba kami ni Dodong? Oo, Jun. Paano na lang kami ug wala ka? Kaya mo na. Di ko ni kaya. Kaya mo na. Dili ko kaya maglaba. Hindi mo kaya. Hindi ka maghambal, Jun, nga hindi mo kaya. Kaya mo na. Dakong ipon mo. Kaya mo na, Dong. Kaya mo na, Dong. Go lang lang, go. Ah. Diday. Amo ba ni kining rason mo? Amo ba kining rason mo? Basi kung Dali lang. O basi kung may iba ka na. Wala ako sang iba. Basi kung may iba ka na. Wala ako sang iba. Ah. Kabalo ka, Jun, nga ikaw lang palangga ko. Wala ako sang iba. Wala ako sang iba. Wala ako sang iba. Diday! Diday, dali lang! Diday! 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 Dali lang, Nong. Dali lang. Dali lang, Nong. Hindi pa... Para, para. Hindi yan pagpalakat ang kabayo mo. Diday. Diday. Jun, palihog ko. Ang arinola ko. Diday. Ang arinola ko. Diday, Diday. Ang gipanubli ko pa na sa akon mga kanuno-nunuan. Diday. Nong, dali lang, Nong. Dali lang. Ano? Dali lang. May pahabol ka pa, ah? Diday, bago ka mulakat. Bago ka mulakat. Nasiga. Ano, di ka kay maubos ang gasolina sa karbaw? Bago ka mulakat. Nong, may 2T ang karbaw mo, Nong. Maaso lagi, Nong. Daot ang karburador. Two-stroke, Nong. Kasi wangwang na piston ring ana, Nong. Diday. Ano, may Bago ka mulakat. May pahabol ka pa, Jun? Pwede mo bang halukan ang imong bata? Pwede ba? Mama! Mama! Papa! Lili! Yaya! Ma! Dodong, dali, Dodong. Pakisa ko sa imong aping. Ma, diin ka, Ma? Mapatindala si mama mo. Mabakal, Papa, eh. Magabuot ka, Dong, ha. Magabuot ka. Diday. Oo, Ma. Yay! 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 Diday. Ma! Ma! Kay buriko! Tan-awa. Tan-awa. Sa ano-ano na lang ginatudlo mo sa bata ko. Diday. Diday. Nong! Larga na to, Nong! Oh, dahil larga na to, Kambiyahan na, Nong! Primera, segunda. Bomba! Diday! Diday! Diday!